သႃႇထူႉ သႃႇထူႉ ၸဝ်ႈ သႃႇထူႉ။ ၵၼ်ႇတေႃး ၸဝ်ႈ ၵၼ်ႇတေႃး ၸဝ်ႈ ၵၼ်ႇတေႃး ၸဝ်ႈ။ ၵၼ်ႇတေႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ ၵၼ်ႇတေႃး တြႃးတေႃႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ ၵၼ်ႇတေႃး သင်ႇၶႃႇ တိရတၼႃႇတေႃႇမျၢတ်ႈ ၸဝ်ႈတင်းသၢမ်။ မႃးသူႇထိုင်မႃး မိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းၼႆႉ ဢိင်ၼိူဝ် ၸဝ်ႈပတိတႃႇၼ ႁဝ်းၶဝ် ၸဝ်ႈတင်းမူတ်းတင်းၸုမ်း ၵူၼ်းသင်ႇၶႃႇ ၵေႃႇမႁႃႇတႃႇၼ ၵၼ်ႇၵူႈၵူႈ တၼ်းၽိတ်းဢဝ် ၵႃႇရတီႇ သေတႃႇ ၵႃႇရတႃႇတင်းလၢႆ လႆႈမႃး ပုရိသႃႇ လႄႈ ၸဝ်ႈလႄႈ မႃးလူႇၵႃႇ ဢၢပ်ႈတၢၼ်း ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ တိရတၼႃႇတေႃႇမျၢတ်ႈ ၸဝ်ႈတင်းသၢမ် တႃႇၼ သွင် သတ်ႉထႃႇ သွင် မႃႇ သႃႇထု တၢၼ်းပၼ်ၸွမ်း ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းထဝ်ႈ သဵင်ႈယူႇ ပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်းဢၼ်ၼိသႃႇၵၢမ်ႇ တြႃးဝႃႈ ထိုင်တူဝ်လူႉႁၢႆတၢႆၵႂႃႇ ပီႈၼွင်ႉ သိၵ်ႈၼီႈ ပရိပုင်ႇၼမ် ယဝ်ႉ ၸွတ်ႇတူဝ်သေ ၶႃႈလီငၢမ်း ဢႃႇၼိသင်ႇသ ၽွၼ်းၽြႃး ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီ မၼ်းၼႆႉ မႃးဝူၺ်ႇဝႃႈ ဝၢင်းပၼ် သပ်ႉပေႇ သတ်ႉတႃႇ သတ်ႉတဝႃႇ 30 ပၢႆ ႁဵတ်းၶွင် ၼၼ်ႉၼမ်ၼိူဝ် ၵွင်းၸဵမ်လိပ်းၸဵမ်တၢႆၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်သိၵ်ႈတီႈပရိပုင်ႇၼမ်ယဝ်ႉ ၸွတ်ႇတူဝ်သေၶႃႈ လီငၢမ်းယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇတႂ်ႈတူဝ် ဢႃႇယုတႂ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၸင်ႇလီဢွၼ်ၵၼ် မီးတၢင်းမိူဝ်းသိပ်း ၼႂ်းယုပ်ႈတၢင်ႇတႃႇ သိပ်းမၢင်ၸဝ်ႈ မူၵ်းၵမ်းတူဝ်လူဝ်ႇသေ ယွၼ်းလႆႈယူႇ ၵဝ်ႈသတိယူႇ တၢင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မူႇယဝ်ႉ ၸင်ႇၸၢင်ႈယုၵ်ႉလီပႃးလီသႅမ်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈယွၼ်းပႂ်ႉယွၼ်းသႅမ်ႈ ဢေႃးၸႃႇရ ၶဝ်ႈၼမ်ႉသွင် တေႃႇဢေႃးၸႃႇ မဵဝ်းဢၼ်ဝႆႉ ဢၼ်လႆႈသိမ်းၶွင်ပီႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈယွၼ်းၸွၼ်ႉ ယွၼ်းၽဵဝ်ႈ ယွၼ်းႁဵဝ်ႈ ယႃႇဝိၸ်ႉၸႃႇ ဢႃႇယု ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈသုၶႃႇ ဢိတ်းမဵတ်း ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ တႂ်ႈၵုင်ႇတႂ်ႈငဝ်း ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ယႃႇၼႃႇ ၵျၢမ်းၼႃႇတင်းသၢမ် ဢႃႇယု ဢႃႇၼိသင်ႇသ ၽွၼ်းၽြႃး ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီ မၼ်းႁႂ်ႈလႆႈၵေႃႈ ပဵၼ်ဢပမႃႇထ ယုပ်ႈယွမ်းၸဵဝ်း ဢၼ်ၼႆႉ မၵ်ႉၵၼ်ႇ ပုၺ်ႇၺႃႇတိ ပၼ်ႇတရႃႇ မျၢတ်ႈၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆး ၵူႈၶိင်း ၵူႈၼၢႆး ၵူႈယိင်း ၵူႈၸၢႆး ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈၵူၼ်း ၵူႈႁိူၼ်း ၵူႈယေး ၸဵမ်ၵူႈမႃးႁွတ်ႈ ဢမ်ႇမႃးႁွတ်ႈ ၸဵမ်ၵေႃႈ ၼိမ်ၵေႃႈ တၢႆပၢတ်ႈတၼႃႇ သူးတွင်း သျႃးလေႃးၽ ပဵၼ်သေၼႃႇ ၼႃႇပႃး တိရတၼႃႇတေႃႇမျၢတ်ႈ ၸဝ်ႈတင်းသၢမ် သူးတွင်း ဢၵျွင်းပဵၼ် မီးၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸဝ်ႈ။ သႃႇထူႉ သႃႇထူႉ သႃႇထူႉ။ ႁဝ်းၶႃႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်းၵၼ် သိုပ်ႇၶူပ်းၵူႈၸဝ်ႈၵၼ်ႇတေႃး လူပ်ႉလင်ၶႃႈ။ ဢေႃးၵႃႇသ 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 ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ၼင်ႇၵႃႇ တူဝ်ႁဵတ်းသူပ်းဝႃႈ ၸႂ်ၸၢင်ႇ ၼႂ်းၵမ်ႇသၢမ်ယိူင်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉလႆႈဢဝ်ပိူင်ၽိတ်းၵႂႃႇ ပူၼ်ႉတႃႇယဵၼ်ႁၢႆ ယၢမ်းၼႂ်းတမ်ႈတီႈ ၽြႃးယတၼႃႇ တြႃးယတၼႃႇ သင်ႇၶႃႇယတၼႃႇ ယတၼႃႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈသၢမ်